Ih hnoi maaih kuv ziangh hoc, da'naaiv gorngv waac bun fun-faqv muangx. Ih hnoi se hnoi-nyieqc naaiv, janx nyei nyeic hlaax saeng-juoqv, 2023, 2023 naaiv. Ih hnoi gorngv waac se yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Yie Zeuz Yunh Wuonh Jiem Fuqv, gorngv waac yiem naaiv Iu-Mienh Gueic Jei Gorn-Baengx YouTube channel. Gorngv ih hnoi gorngv nyei waac se yietc nyeic maaih hnamv daaih lauh, buatc daaih camv, weic zuqc mbuo mienh nyei waac naaiv maaih camv joux nyei waac, nduov, longc maiv zuqc, an maiv zuqc dorngx. Waac zien nyei an mv zuqc dorngx hnangv ndau beiv hnangv mbuo gomv dungz-njoh oix zuqc wuonx dungz, gomv maaz-laanh oix zuqc wuonx maaz. Naaiv mbuo maiv zeiz ei hnangv naaic. Mbuo nyei waac naaic, wuov hnangv mbuo nyei maaz naaic, maaz-laanh mv wuonx maaz, maaz dorh mingh wuonx dungz, dungz-njoh. Hnoi dungz aeqv, dorh mingh wuonx maaz-laanh. Yie buatc daaih deix jauv camv haic. Wuov, buatc mbuo nyei waac longc mv zuqc an mv zuqc dorngx, beiv hnangv gorngv dungz caux wuov nyei maaz. Naaic, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv weic zuqc hnangv haaix nor mbuo oix zuqc zorc. Hnangv gorngv bun zeiv-fun naaic oix zuqc hiuv duqv zien waac naaic, gorngv haiz gengh njiec wuov. Mbuo gorngv njiec wuov, ninh mv zeiz njiec wuov nor, mbuo njiec diqc dorngx mi'aqv. Se mbuo ih zanc, ih hnoi yie se gorngv wuov hnamv daaih lauh ziex ziepc hnyangx liuz aqv. Cuotv daaih yiem lungh ndiev naaiv cuotv seix yiem duqv nyei 67 hnyangx aqv. Wuov, haiz huaang buoz zaux, maaih gong yaac zoux maiv gaengh taux, maaih waac yaac gorngv mv gaengh nzoih. Liuz ih hnoi naaiv huaang buoz zaux zuqc daaih gorngv deix waac bun fun-faqv muangx. Waac mv zuqc, hnangv haaix nor mv zuqc. Waac an mv zuqc dorngx, gorngv mv zuqc dorngx. Maaz wuonx mv zuqc, nduov nyei maaz-laanh mingh wuonx dungz-njoh. Dungz wuonx mv zuqc, dungz-njoh mingh wuonx maaz-laanh. Se mbuo maaih waac se da'haiv zanc nor aqv. Weic zuqc mbuo, yie bieqc hnyouv gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv se weic qiex mbuo nyei, mbuo naaiv lungh ndiev lungh zaangc nyei gorngv wuov hungh siu ziouv faam gorx faam dorc mbuo zeix lungh zeix ndau zeix duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Aengx baac kaux mbuo Bienh Hungh caux Baengh Hungh. Bienh Hungh aeqv, ong gux, Baengh Hungh aeqv, daa ong daa gux. Kaux bangc la'buo se yungz duqv mbuo daaih fun-faqv, yungz duqv yie daaih Zeuz Yunh Wuonh Jiem Fuqv. Yie naaiv se hungh bun hungh-faqv, haiz maaih hnyouv oix zorc mv deix waac. Ih hnoi naaiv daaih naaiv zorc mv deix waac bun nyei fun-faqv muangx. Wuov, se gorngv ih zanc hnamv cuotv daaih mbuo mv zorc waac naaic, mbuo mv dorh lorz buatc dorngx an, mingh an dorngc dorngx, se hoz daaih nyei ziangh hoc, siouc nyuonh nzuonx liuz nyei ziangh hoc, maaih mienh hnamv taux yaac maaih, maaih mienh mv hnamv taux yaac maaih. Nor yie buatc nyei jauv se hnangv naaiv se daaih maaih waac camv joux nyei, longc mv zuqc, an mv zuqc dorngx. Gorngv waac, ninh maaih waac benx hnangv naaic nyei, longc mv zuqc dorngx, an mv zuqc jauv, zoux mv zuqc louc. Nor ih hnoi naaiv yie zuqc dorh daaih gorngv bun muangx. Lungh ndiev mienh muoz doic dauh dauh yaac caux jienv muangx, caux jienv zuotc. Mangc gaax haaix dauh hiuv duqv aengx gauh zien, mbuo daaih gorngv zien nyei waac daaih bun fun-faqv muangx, zorc daaih an jienv. Maaih waac maiv ziangx mbuo zorc ziangx, waac maiv zuqc mbuo zorc zien. Haaix norm dorngx mbuo gorngv cuotv liuz mbuo maiv hungh zoux, mbuo zorpc yiem, zorpc janx, janx zorpc mienh. Mbuo mienh gorngv, gorngv beiv hnangv nyungc zeiv mbuo haiz gorngv, maaih haaix dauh gorngv waac maiv junh. Mbuo maaih mienh gorngv, gorngv waac maiv zunh, maiv junh caux maiv zunh. Mv deix joux waac naaic, dongh haaix joux zuqc? Maiv zunh zuqc fai maiv junh naaiv zuqc. Jiez gorn se gorngv taux naaiv bun muangx. Haaix dauh gorngv waac nyei maiv zuqc, maiv junh nor, mbuo gorngv naaic, janx-bieqc gemh oc. Mbuo mienh gorngv aqv, janx-bieqc gemh, hnoi gorngv waac maiv junh weqv. Gorngv daaih naaic, wuov yietc deix yaac maiv zeiz, hlatv mbeix deix hnangv. Mbuo gorngv aqv, hlatv mbeix deix hnangv. Mingh beiv gorngv janx caux mbuo yiem naaic, da'hoc mbuo nyei waac gorngv maiv junh. Mbuo mingh beiv jangx gorngv mienh bieqc, janx-bieqc gemh caux mbuo mienh yiem, zuotc waac mv zuotc longx, gorngv waac maiv junh. Mv baac se zeiz maiv duqv gorngv waac maiv junh oc. Gorngv waac maiv junh naaic se gorngv janx waac. Gorngv waac junh naaic se gorngv mienh waac oc. Naaiv mbuo jiez gorn gorngv daaih hnangv naaiv, gorngv daaih maaih fun-faqv nyei ziex dauh yiem, gorngv nyei nzuonx hingv, yiem minc zinh caux mingh nzuonx hingv, eix jaax lungh ndiev. Fun-faqv mingh doqc sou, mingh bieqc janx-horngc, mingh doqc horqc dorh bieqc hoqc janx nyei waac, guangc mbuo mienh waac. Liuz wuov gamh nziex gau, liuz wuov nziex heix mbuo nyei waac haih zunc, naaiv mienh haih nzengc. Liuz ih hnoi yie buatc mv deix se haih mbu'ziex gorngv mbu'ziex daaih bun muangx oc. Ih naaiv liuz wuov jiez gorn yie gorngv mingh naaiv se maaih gorngv taux mbuo gorngv longc, gorngv taux mbuo longc ga'naaiv, maaiz ga'naaiv, longc ga'naaiv. Mbuo gorngv longc, maaih deix gorngv nongc. Nongc caux longc naaic mbuo hnamv daaih haaix joux zuqc? A caux B. A aeqv, longc. B aeqv, nongc. Janx nyei waac lorh nor, ninh gorngv lunc nongc. Mbuo Iu-Mienh nyei waac nor gorngv longc oc. Aeqv, mbuo zuqc goiv naaiv, mbuo yaac jaav bieqc mbuo siang-hnyangx daaih. Aeqv, mbuo zuqc goiv jouc yienc siang. Aeqv, nduov, longc nyei mv joux naaiv mbuo zuqc gorngv longc, mv duqv gorngv nongc oc. Nongc wuov nyungc aqv, ninh ganh maaih ninh waac nyei, hnangv gorngv wuov dungz-njoh caux maaz-laanh. Nduov, zorqv nduov nyei dungz daaih mingh wuonx maaz-laanh, zorqv maaz mingh wuonx dungz-njoh, dongh nor aqv. Aeqv, weic zuqc longc aeqv, maaih deix gorngv nongc. Naaic ninh yiem mv zuqc dorngx oc. Ninh waac ninh maaih nyei longc mv zuqc dorngx. Aeqv, dongh nor mbuo zuqc guaatv nzuonx daaih zuqc mingh. A, B naaic, nongc caux longc, longc aeqv, mienh waac, aeqv, nongc naaic, janx waac. Gorngv janx-bieqc gemh zuotc mienh waac, maiv zien, gorngv maiv zuqc dorngx. Dorh maaz mingh wuonx dungz-njoh, dorh dungz mingh wuonx maaz-laanh. Hnangv nor, aeqv, nongc naaic, mbuo gorngv butv faang butv nongc. Haaix ndau gaatv zuqc mun, liemh zeih maiv haih longx, janx waac gorngv benx fix, Anggitv waac gorngv infection. Nongc, mbuo nongc gu'nyuoz cuotv nongc, maaih nongc, maaih ziex nyungc nongc. Nongc bieqc, nduov, faam-zinh nongc cuotv faam-lungz. Naaic mbuo gorngv taux hnangv naaic. Mbuo gorngv zien ninh waac gorngv longc bieqc faam-zinh, longc cuotv faam-lungz, longc cuotv, longc bieqc, nduov, 3000. Longc bieqc maengx 3000, zornc duqv bieqc 3000, longc ga'naaiv, mbuo janx-zinh ga'naaiv cuotv longc cuotv 30000. Mbuo gorngv deix waac se mbuo zuqc gorngv taux zien, zorc taux bun ninh zuqc mingh. Jiex mingh da'nyeic, nzunc hnoi, longx, longx caux nongx. Longx naaic mbuo mienh waac, nongx naaic janx waac, dungz caux baax. Hnangv naaic, mienh waac gorngv longx, janx waac gorngv nongx. Wuov longx naaic mbuo mienh waac, zien waac, mv duqv dorh wuov nongx wuov daaih an wuov longx wuov, mv duqv dorh dungz mingh wuonx maaz-laanh, mv duqv dorh maaz mingh wuonx dungz-njoh. oix zuqc tov goiv nzuonx daaih longc, longx. Mbuo gorngv longx nyei jauv lorh, cin longx, maanc longx, longx hnyouv. Mbuo zuqc gorngv longx, maiv zeiz nongx oc. Nongx naaic mbuo gorngv zuqc dungz caux maaz mi'aqv. Nongx naaic, mbuo ganh gorngv diuc jauv, gorngv mv zuqc dongh mbuo gorngv cin longx, maanc longx, gengh hnyouv longx, zoux haaix nyungc longx gorx longx. Naaic gorngv da'nyeic joux, da'faam joux, hnoi, Mbih, hnoi, eix, hnoi, mbih, hnoi, haaix joux zuqc. Mbuo zuqc gorngv eix, gorngv wuov hnoi, ih hnoi, njang hnoi, hnaangx hnoi, dieh hnoi. Mbuo gorngv hnoi, wuov mbih nor, ninh wuov hnoi aqv. Hnoi joux naaic hnangv nor benx hnoi, ga'naaiv hnoi, hnoi nyei mingh. Wuov ndaangc maengx ninh hnoi daaih hnangv nor wuov, ninh hnangv nor hnoi mingh, ninh benx hnangv nor heuc hnoi. Aeqv, njuopc, ninh njuopc daaih hnangv nor njuopc, njuopc bieqc. Aeqv, hnoi ninh hnoi cuotv, mv joux waac naaiv ninh hnangv naaic. Mbuo zuqc gorngv goiv zien, zorqv dungz aeqv, wuonx dungz njoh. Aeqv, maaz zuqc wuonx maaz-laanh, cin-maanc duqv tiuv zuqc dorngx. Hnoi, ih hnoi njang hnoi, hnoi, ga'naaiv hnoi jienv mingh. Ninh wuov hnoi jienv mingh oc. Gorngv mbuo naaic, tov zuqc goiv zien deix nqaang nzuonx daaih, longc duqv zuqc mingh, jienv mingh. Eix aeqv, hlaax, hlor hlaax, hlor hlo hlor hlaax. Eix aeqv, hlaax, mbih aeqv, hlaax. Mbih aeqv, hlaax naaic, haaix joux zuqc? Hlaax zuqc fai hlaax zuqc? Hlor hlaax, hlor hlaax. Mbuo mienh waac oix zuqc gorngv hlor, hlo, hlor hlaax. Hlaax nyungc naaic, wuov nyungc naaic, ganh gorngv diqc diqc jauv mi'aqv, gorngv benx dungz caux wuov aengx maaz mi'aqv. Cin-maanc duqv gorngv hlaax, gorngv hlaax, mv duqv gorngv hlaax oc. Hlaax naaic, mv joux waac mienh waac ih zanc liemh zeih hnamv cuotv, mv baac ninh ganh gorngv diqc jauv, ninh mv zeiz gorngv wuov, hlaax yiem naaiv, mun naaiv, mun naaiv, เดือน naaiv oc, ninh mv zeiz hnangv naaic. Mbuo zuqc gorngv hlor hlaax, hlor hlo. Deix mienh gorngv hlor hlaax, hlor hlo naaic, ninh gorngv hlo, aengx maaih joux hlo, hlo, gorngv hlo hlaang fai hlo hlaang. Mbuo nyei hlo hlaang nyungc aqv. Hlo hlaang aqv, mbuo mv joux mbuo zuqc longc, longc wuov hlo hlaang nyungc nor, mbuo zuqc heuc hlo hlaang, zuqc doqc hlo hlaang, hlo hlaang, zuqc longc mbih, zuqc mienh waac. Hlo hlaang nor, dorngc mi'aqv. Wuov nzunc nor benx dungz caux wuov maaz mi'aqv, joux aqv. Zuqc jangx jienv, nzunc nor eix dorngc aqv, wuov mbih zuqc. Nzunc jiex daaih, gorngv a'hneiv caux a'heiv. A'hneiv caux a'heiv aqv, haaix joux zuqc? Eix a'hneiv, mbih a'hneiv. Wuov nzunc nor, mbuo zien mbuo nyei waac naaic gorngv a'hneiv aqv, eix zuqc mbuo nyei mienh waac zien. A'hneiv mv joux aqv, dorngc mi'aqv, mv joux benx dungz caux maaz aqv. Mbih dorngc, eix zuqc, a'hneiv, a'hneiv. Wuov norm a'hneiv mbih, jangx jienv, mbuo a'hneiv haic. Yie buatc nyei nziaauc doic, nyei die maa, nyei muoz-doic taux loh ziex laaic lauh dien mv nor duqv buatc. Ih hnoi gengh buatc meih mienh ga'sie a'hneiv gau dingc aqv. Yie zungv duqv ndongc haaix hnyouv aqv, longx yie gengh a'hneiv haic. Fai ga'naaiv mbuo aqc duqv longx mv buatc, ih hnoi lorz buatc daaih ga'hneiv haic, a'hneiv, a'hneiv naaic mbuo gorngv mv zeiz a'hneiv oc. A'hneiv naaic dorngc mi'aqv. Aengx jiex daaih, hnaangx, hnaangx, eix, hnaangx, mbih, hnaangx, hnaangx aqv, hnaangx. Meih hnaangx yie hnaangx meih, yie hnaangx nzunc dauh meih hnaangx nzunc yie hnaangx meih, haqv hnaangx, haqv caux hnaangx. Naaiv nyungc mbuo longc nzuqc longc bouv haqv, hnaangx. Wuov, mbuo haqv, hnaangx. Naaiv nyungc, gorngv ziex nyungc mi'aqv. Mbuo gorngv mbuo nyanc aqv, mamx mamx aqv, mamx mamx cin-maanc duqv gorngv hnaangx. Gorngv hnaangx nor maiv zuqc aqv. Gorngv hnaangx liuz naaic dorngc mi'aqv. Oix zuqc hnoi wuov, mbuo gorngv zuqc wuov mbih mi'aqv. Hnaangx naaic, meih hnaangx yie hnaangx, meih bapv, bapv hnaangx, haqv. Ok, mbuo zuqc hnangv naaic, oix zuqc hiuv. Hnaangx aqv mbuo, hnaangx mbuo, hnaangx doic mun nyei, meih hnaangx yie hnaangx, bipv bapv mborqv, lamh mborqv naaic daaih hnaangx. Mv duqv dorh hnaangx daaih zoux hnaangx nyanc oc. Meih zorqv hnaangx daaih zoux hnaangx nyanc, nyanc maiv duqv. Nyanc mun haic, za'baengx bipv bapv mborqv, za'baengx mun naaiv, cin-maanc duqv gorngv hnaangx, oix zuqc gorngv hnaangx. Hnoi hnaangx, hnoi hnoi, hnaangx. Mbuo oix zuqc nyanc hnaangx, nyanc lungh ndorm hnaangx, lungh aanx lungh muangx hnaangx, njang hnoi hnaangx, ih hnoi hnaangx, dieh hnoi hnaangx, zoux gong hnaangx. Mbuo heuc hnaangx, maiv cin-maanc duqv gorngv hnaangx, hnaangx nor, mbuo hnangv nor nyanc duqv. Hnaangx naaic mbuo haqv aqv, hnaangx aqv, bipv bapv haqv, mbuo hnaangx mbuo zuqc baengx naaiv mbuo nyanc mv duqv. Tov zuiz, cin-maanc mv duqv gorngv hnaangx. Oix zuqc gorngv A, mv duqv gorngv B. Mbuo nyanc a'maah mamx wuov, eat rice, eat meal, breakfast, lunch and dinner, right? Okay, be careful. Next, nzunc hnoi jiex mingh aqv, maaih mienh gorngv fu'jueiv A, maaih deix gorngv fu'jueiv. Haiz wuov nyei, Jauv-Zei guoqv mbuo Iu-Mienh maaih deix gorngv heuc fu'jueiv nor. Deix jauv naaic, wuov tov yaac zuqc goiv nzuonx. Fu'jueiv, janx caux jueiv naaic mbuo longc jor, jor janx jor jueiv, fu'jueiv. A zuqc fu'jueiv, B dorngc mi'aqv. Jueiv, mbuo zuqc hnoi mbuo gorngv joux naaic ninh ganh maaih ninh nyei eix leiz nyei. Jueiv naaic benx zuqc ninh faix, haaix nyungc naaic hlo nyei, ninh hlo mi'aqv. Faix nyungc, faix jiv jiv yaac aengx aiv, yaac aengx jaic, aengx faix nor jiv, fu'jueiv. Nzunc baav nor, ninh daaih mienh mbuox ninh heuc fu'jueiv. Ninh heuc fu'jueiv. Fu'jueiv naaic ninh gorngv ganh nyungc mv baac ninh mv zeiz gorngv heuc fu'jueiv oc. Fu'jueiv nyiemv mbuo nyei yungz daaih aeqv, oix gu'nguaaz nyungc mbuo heuc fu'jueiv oc. Nzunc hnoi mbuo yungz nyungc daaih naaic fu'jueiv nor, fu'jueiv nor mv zeiz aqv. Fu'jueiv naaic dongh wuov ga'naaiv faix nyei wuov, faix jiv jiv nyei. Mbuo zuangx ga'naaiv yaac zuangx maiv haih hlo, zuangx daaih jiv jiv nyei, deix dien wuov, tekv-tekv an jienv naaic mbuo heuc tekv-tekv. Nzunc hnoi mbuo zuqc hiuv duqv deix jauv naaic hnangv haaix gorngv, zuqc haaix oc. Cin-maanc duqv dorh dungz mingh wuonx wuov maaz-laanh, duqv dorh maaz mingh wuonx dungz-njoh. Mbuo duqv tiuv dorngc dorngx, duqv gorngv dorngc waac. Tov mbuo yietc zungv goiv nzuonx daaih njaaux fun-faqv, dauh dauh za'gengh hnyouv. Mbuo gorngv haaix nyungc, mbuo zuotc duqv zien, zuotc duqv zuqc. Jiex daaih, ndau hmei, mbuo ndau hmei naaic, mbuo hmei naaic maaih nyungc hmei mbuo zouv nyanc zouv hopv nyei hmei. Bungx njiec an jienv caeng, zouv nyanc caauv fai zouv torng, bungx wuom njiec caeqv dangh wuov nyungc, naaiv nyungc hmei. Naaiv nyungc hmei. Ndau wuov hmei loc faaux ndiangx wuov nyungc, mbuo baeng daaih wuov ndoh ga'naaiv nyatv ga'naaiv lo haaix yaac longc duqv. Baeng daaih nyiex zaangh nyungc horngh longc duqv. Ndoh ndiangx ndoh ga'naaiv ndoh ngongh ndoh maaz yaac longc duqv, naaiv nyungc yaac hmei. Wuov naaic mbuo gorngv taux i nyungc naaic, nzunc hnoi nyei, hmei, mbuo zouv lai, wuov naaic mbuo nyei hmei, dungz hmei aqv, lai hmei aqv, haaix nyungc ga'naaiv dix cent youh aqv, hmei naaic, naaic se deix naaic, hmei ndon longc wuov, domh diuh i nyungc juangc waac mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc gorngv, mbuo muangx gaax mienh gorngv haaix nyungc, mbuo zuqc zorqv naaic daaih zaah mangc. Ziouc naaic mbuo lorz maiv buatc daaih tiuv aqv, i diuh juangc waac mi'aqv. Nduov, hmei, huei, huei naaic, hmei caux huei, nduov nyei, huei mv joux waac naaic, liemh zeih lorz mv buatc dorngx daaih beiv, benx nduov, dungz caux maaz mi'aqv. Cin-maanc duqv wuonx dorngx-dorngx. Nzunc hnoi jiex mingh, Hmeiv, hmeiv mbuo zouv nyanc mbuo, mbiauh mbiutc hmeiv aqv, mbiauh ziqv hmeiv aqv, mbuo naaiv nyungc mbiauh mbiutc ziqv hmeiv. Nzunc hnoi mbiauh mbiutc ziqv hmeiv naaic, mbuo daaih zouv daaih mbuo ndorm muonz nyanc, nyanc lungh ndorm hnaangx, duqv an lungh muonz hnaangx naaic, naaiv nyungc hmeiv. Mbuo mingh dorh cuqv mingh dapc daaih benx hmeiv mi'aqv. Nyungc hmeiv, A hmeiv, B hueiv. Hueiv mv joux naaic, gorngv mbuo gorngv hnaangx nyei jauv naaic, hmeiv mbuo daaih zouv nyanc naaic, mbuo cin-maanc gorngv hueiv. Gorngv hueiv nor, B naaic dorngc mi'aqv. Benx dungz caux wuov maaz, tiuv dorngc dorngx yiem, dungz mingh yiem dungz nyei maaz-laanh, maaz mingh yiem dungz njoh. Nzunc hnoi naaic, tiuv dorngc dorngx, cin-maanc gorngv hueiv. Mbuo gorngv taux mbuo nyei hnaangx naaic nor, zuqc gorngv hmeiv oc. Mbuo zuqc bun mbuo fun-faqv dauh zuqc zien. Hueiv mv joux duqv mbuo za'gengh liemh zeih hnamv cuotv daaih gorngv, jiex mingh, meih hnamv, A hnamv, B hamv. Nzunc hnoi, A hnamv maiv zeiz aqv, B hamv. Hamv nzunc hnoi benx wuov maaz caux wuov dungz mi'aqv. Nzunc hnoi mbuo zuqc gorngv nduov nyei, hnamv aqv, hnor hnoi, hnor hnaangx, hnor hnamv. Mbuo, meih hnamv yie, yie hnamv meih. Meih maiv hnamv yie, yie maiv hnamv meih. Meih maiv hnamv yie, hnamv meih, meih hnamv yie nor, yie hnamv meih aqv. Hnor hnamv, hnor hnoi, hnor hnaangx, hnamv. Hamv naaic, yie zanc naaiv ziouc hnamv cuotv mv joux naaiv ninh yiem haaix ndau, benx dungz caux maaz. Cin-maanc mv duqv dorh wuov hamv oc, mv duqv dorh hor. Hamv naaic dorngc mi'aqv. Mbuo gorngv hnamv nyei jauv cin-maanc, o, meih hamv yie, yie hamv meih, mv zeiz. Gorngv dorngc mi'aqv naaic, mbuo mienh waac zuqc gorngv hnamv, hnor hnoi, hnor hnaangx, hnor hnamv. Zuqc goiv zien longc zuqc. Jiex daaih wuov, maaih camv diuc jauv, maaih camv joux nyei, yie zorc duqv mv deix naaiv. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10. Zorc duqv 10, zorc duqv 10 joux mi'aqv. Liuz aeqv, bun mbuo fun-faqv daaih taux zuqc hoqc zuotc zien waac gorngv, hoqc zien waac, wuov nyei lorz waac an zuqc dorngx, mbuo gorngv nyungc dongh nyungc, mv duqv dorh ziex nyungc waac daaih mbuo gorngv nyungc daaih an naaiv mv zeiz. Mbuo an zuqc dorngx. Mbuo loz-hnoi mienh aqv, zinh ndaangc loz-hnoi nyei zinh baan mienh aqv, mbuo gorngv waac maiv zuqc. Mbuo gorngv hamv nor, mbuo gorngv hamv nor, mbuo jietv mbuo lauh aqv. Aeqv, mbuo m'jangc dorn cuotv laangz mingh buatc sieqv, mbuo caux sieqv gorngv waac nor, yie hamv meih nor, sieqv mv longc meih buatc aqv. Sieqv doz gorngv, sieqv meih buatc gorngv, zien gorngv hnamv, gorngv hnamv nor, dorn se gunv da'fav deix gorngv hamv nor, meih dauh mienh naaic daaih maiv nangc zien mienh, benx janx mi'aqv. Ninh mbuo jietv loz-hnoi mienh naaic jietv mbuo jietv duqv doqc nyei, gorngv zien mbuox doic, oix zuqc zuotc zien gorngv zuqc haaix nyungc benx duqv longc nyei jauv mbuo gorngv daaih benx longc dongh naaiv aqv. Mbuo Iu-Mienh zoqc haic weic zuqc mbuo biaux deic-bung. Weic zuqc mbuo caux nyungc biaux deic-bung mbuo, naaic gaax mbuo zuangx mienh camv, mbuo caux nyungc biaux deic-bung mbuo zuqc biaux taux ih zanc daaih. Naaiv biaux deic-bung biaux taux 5000 hnyangx aqv. Biaux taux ih zanc mv gaengh baac caux aengx biaux jienv nyei liuz aqv. Weic zuqc nyungc biaux oc, mbuo Iu-Mienh 12 fingx, zien mbuo yie mienh mbuox naaiv yiem wuov Jiex Sen Borngv wuov, Bienh Hungh, Baengh Hungh mbuo liepc daaih wuov maaih zorng maaih cengx nyei, maaih yiem wuov sou wuov, naaic, liemh deix sou naaic gorngv taux 15000 waanc leiz hnyangx aqv. Naaic wuov gorngv kuonx denx naaic, kuonx denx lungh ndiev naaic, lungh ndiev jang nqoi, naaic kuonx duonx nyei lungh ndiev naaic, taux ih zanc aqv, wuov gorngv taux, wuov kuonx denx lungh ndiev zien gorngv daaih, muangx daaih gorngv daaih nyei jauv corc nyei nyei 60000 hnyangx aqv. Mv baac bun daaih nor, wuov nyei 15, 16000 hnyangx aqv. Mbuo norm Jiex Sen Borngv naaiv, zanv jienv gorngv, jaa jienv gorngv nor gauh zuqc benx fei. Weic zuqc maiv dauh dongh wuov, mbuo gengh ndongc hnoi naaic zomx deix sou m'baan mienh naaic, gengh dorh jienv daaih taux ih zanc daaih njaaux mbuo. Mbuo ih zanc naaiv mbuo buatc deix, mbuo Jiex Sen Borngv ga'hlen a'hneiv gorx, mbuo nyei Bienh Hungh caux Baengh Hungh, laengz zingh gu'nguaaic nduov nyei in wangh daaix diex yietc lungh singx ziouv mbuo, ziex dauh nyei zoux nyei mbuo nyei domh mienh diex maac, nyei caux jienv mbuo Taaix Siangx Lauv Jun mbuo, ziux goux mbuo Iu-Mienh fingx hungh Iu zeiv-fun naaiv, gengh maaih mengh maaih hoc gengh mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv liuz mbuo bun mbuo da'yietv fingx naaiv maaih jaax-zinh nyei fingx, mbuo naaiv hungh Iu fingx. Mbuo mouz dauh gorngv heuc Iu-Mienh naaiv, mbuo se hungh Iu nyei nziang-fei nziang-fangx liouc daaih. Ong-taaix mbuo biaux naamh biaux daic, yiem lungh ndiev maaih daic ziex dorh laaix dorh mbuo naaiv mengh dauh, naaiv hungh douh, mbuo hungh fingx hungh bun hungh faqv oix zuqc dorh biaux taux ndutv, dorh taux cuotv mbuo norm hungh nyei mengh sing mengh hoc. Mbuo naaiv oix zuqc zipc duqv dorh duqv nyei mbuo daaih zuqc biaux. Hnangv gorngv yie bieqc hnyouv nyei jauv lorh nor dongh naaiv. Jiex mingh liuz nor, mangc mbuo janx wuov maaih ziex baeqv fingx yaac mv zuqc biaux. Biaux biaux deix baav gorngv mbuo mv zeiz hnangv mbuo nor biaux taux ih zanc za'gengh maaih dingc. Yie bieqc hnyouv gorngv hnangv nor, weic mbuo Iu-Mienh biaux gouv se dongh nor, mbuo dongh mbuo norm hungh Iu mengh dauh, mbuo naaiv hungh fingx hungh jangv, hungh bun hungh faqv liouc daaih. Cingx daaih gorngv maaih haaix nyungc yaac mbuo zuqc nyei gorngv hnamv doic mbuo yietc zungv hungh Iu nyei Bienh Hungh, ong-gux mbuo yungz duqv mbuo juqv dauh dorn juqv dauh sieqv bun daaih benx 12 fingx. Mbuo fingx-fingx naaiv gapv daaih nduov juangc dauh die juangc dauh maa, nduov yiem ninh mbuo ga'sie yungz daaih, yiem ga'sie jungx daaih se weic jaaix haic mbuo cingx daaih zuqc biaux. Dorh jienv naaiv mengh dauh biaux mv bun zuqc, naaiv yaac mv bun zinc, yaac mv bun laaih zinc. Mbuo yietc norm deic-bung maaih deix, Zong Guoqv ninh maaih deix yiem jiuv goux jienv mbuo mangc mv buatc, weic zuqc janx lungh ndiev camv, janx camv, janx guai, janx nzaeng lungh ndiev, caa wangc. Maaih deix se biaux bieqc Jauv-Zei guoqv, maaih deix se biaux bieqc Laauc Zaa guoqv, maaih deix bieqc Taiv, norm dorngx liouh deix daaih zaangv jienv mbuo Iu-Mienh nyei mengh sing mengh hoc, zaangv lorqc mbuo Iu-Mienh mengh dauh, maiv haih bun nzaanx, maiv haih bun laaih zinc. Mbuo Iu-Mienh nyei mengh sing mengh hoc se guei jaaix jiex da'yietv diuc. Lungh ndiev jiex mi'aqv, maiv haih ndongc mbuo norm mengh sing mengh hoc jaaix. Nyungc zaangc naaiv bun mbuo da'yietv dauh dorn-jueiv hnamv jiex da'yietv dauh yiem lomh nziouv gorn naaiv hungh Iu fingx naaiv. Wuov, cingx daaih dongh nor mbuo daaih dongh naanc zaux kouv se weic zuqc mbuo dongh norm mengh dauh mbuo oix zuqc goux daaih zuqc biaux, zuqc taaih, hnamv mbuo naaiv mengh dauh mbuo Iu-Mienh yiem haaix, yiem sienx deic-bung dauh dauh yiem haaix, mv zeiz juangc deic-bung mbuo hnyouv zuqc juangc deic-bung, mbuo juangc fingx Iu yiem haaix mbuo zuqc daaih hnamv doic, dauh dauh hnamv dauh dauh. Wuov ih zanc naaiv gorngv maaih hungh jaa, wuov zoux duqv wuoqc ginc naaiv YouTube, Facebook nyei, computer nyei, internet, maaih ziex nyungc daaih bun mbuo hec duqv aqv mangc bien, aqv mangc mbuo hmien, gorngv waac da'baengx yaac nyanc gorngv, yaac gengh buatc mbuo yaac da'baengx dongz, mbuo zungv yaac nyanc, mbuo zaux yaac dongz. Liuz, buatc, mv oix buatc mienh haiz waac yaac ninh maaih ziex diuc jauv daaih bun mbuo haih gorngv haih tengx duqv mbuo ganh. Se ih hnoi yie gorngv waac yie maaih camv haic oc. Yie se liepc gorngv duqv norm mbuox nor gorngv heuc Iu-Mienh Guei-Jei Gorn-Baengx, TV yaac se Iu-Mienh Guei-Jei Gorn-Baengx YouTube channel yaac se zeiz, Iu-Mienh Guei-Jei Gorn-Baengx studio yaac se zeiz. Weic zuqc caux nyungc gorngv Iu-Mienh Guei-Jei Gorn-Baengx, yie mv dauh mienh naaiv yie gengh hnamv haic mbuo ganh, yie gengh hnamv haic yie ganh naaiv se hungh Iu zeiv-fun, hungh fun hungh faqv, wuov haiz oix zuqc seng-dengv nzipc longx goux longx. Wuov hongx guai yaac se mbuo daaih maaih norm hnyouv hnamv, hnamv yie ganh nyei norm hungh Iu-Mienh fingx naaiv, gengh haiz a'hneiv haic bun yie ganh. A'hneiv haic bun diex dauh bun mbuo Bienh Hungh ganh Baengh Hungh, mbuo gengh haih yungz duqv daaih, gengh a'hneiv gau camv dingc. Liuz daaih mv maaih la'buo yaac mv maaih yie. Dongh nor, yie daaih liepc duqv norm gorngv Iu-Mienh Guei-Jei Gorn-Baengx, aav lorz taux gorn, aav lorz taux baengx, waac mv zuqc oix da'goiv taux zuqc, waac mv zien da'goiv taux zien. Ziangx gorngv mv maaih mbuo zorpc Janx yiem Janx deic-bung, se zorqv Janx waac daaih dapv, daaih bapv mbu'ndongx qangx borqv mbuo nyei waac haaix jaax diuh jouh, gaeqv diuh hlaav jaax diuh jouh, cin baeng maanc maaz nzuonx youh youh. Yie gorngv hnangv gorngv ih zanc ziangh gorngv naaiv, dungz caux maaz, nduov wuov zinh maanc bun mbuo yiem dorngx dorngx, mbuo hiuv duqv haaix lorqc naaic mbuo zoux zorqv dungz nyei dorngx bun ninh wuonx dungz jouh, maaz nyei dorngx duqv mingh wuonx maaz laanh. Yie mangc daaih nduov wuov mv deix jauv naaiv se nduov wuov maaih jaax-zinh haic bun yie hnamv nyei jauv, kuonx naanh bun nyei fun-faqv ninh mbuo mv hiuv nyungc, dorh doic hnamv jienv gorngv jienv mingh nyungc nduov wuov, bun daaih nduov wuov mbuo ganh mv goiv zien waac, mv lorz nyei waac daaih an zaqc baeng zaqc liuz naaic, ninh mbuo yietc liuz dorngc jienv mingh hnangv. Liuz tov mbuo yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx yiem maanc guoqv se duqv buatc nyei video ih zanc yie gorngv naaiv se weic zuqc yie nzauh heix yaac hnamv mbuo Iu-Mienh fingx haic, weic zuqc Iu-Mienh fingx daaih yie ganh, nduov wuov, yaac gox daaih liuz nzauh heix, nduov wuov maaih nyungc guv waac zungv mv gaengh duqv gorngv bun fun-faqv haiz, longc ndiev baengc zingh camv, kuonx naanh. Aav dangh se gorngv nduov wuov maaih haaix nyungc benx daaih korv-fingv liuz, maaih guv waac mv gaengh duqv douc bun fun-faqv haiz. Ih hnoi haih duqv yietc joux yaac gorngv yietc joux, haih duqv i joux gorngv i joux, haih duqv ziepc joux gorngv ziepc joux. Gorngv daaih youh jienv naaiv YouTube naaiv, haaix dauh mv nqemh qiemx gorngv oix longc oix hiuv gorngv mbuo mienh nyei Iu-Mienh Guei-Jei Gorn-Baengx naaiv se lorz naaiv Iu-Mienh Guei-Jei Gorn-Baengx naaiv nyei account naaiv lorz duqv buatc aqv. Gorngv hnangv mbuo daaih haih hiuv deix mbuo yaac daaih wuov mv zuqc lorz lorqc, mbuo ganh hiuv mi'aqv. Haaix dauh hiuv duqv camv wuov deix, mbuo daaih zorpc jienv gapv jienv. Yie gorngv duqv deix daaih, mbuo aengx gorngv duqv deix daaih, 10 dauh gorngv duqv 10 joux, 100 daaih gorngv duqv 100 joux, 1000 daaih gorngv yietc waac, daaih gorngv yietc waac joux, daaih gorpc jienv doic, ninh aengx gauh hiaangx, aengx gauh jorm, aengx gauh nzueic, tengx duqv mbuo fun-faqv mouz dauh norm deic-bung fun-faqv ninh haih, nduov wuov haih bouh duqv mbuo jiex, haih zuotc duqv mbuo zien waac. Daaih nduov wuov buatc mbuo naaiv gengh, nduov wuov gengh longc hnyouv jiux doic, jiux hnyouv gapv doic. Mbuo Iu-Mienh zoqc Iu-Mienh jaaix, mbuo hungh Iu-Mienh zeiv-fun, mbuo Iu-Mienh yiem sienx deic-bung, Iu-Mienh yiem haaix, mbuo dauh dauh zuqc lorz doic gapv hnyouv, hmuangx doic, fu'jueiv fun-faqv, ih jaax lungh ndiev mingh doqc janx-sou, zieqv nzaangc hoc guai, guai ndongc haaix wuov deix tov da'nqaang zorqv janx nyei sou-horngh goiv benx mbuo mienh nyei waac, gorngv benx mbuo mienh nyei eix leiz. Mouz dauh zuqc tov gorngv mienh waac. Mouz dauh yiem horpc jaa gorqv, jaa mienh, mienh fingx yiem mbuo biauv zong, ong-gux diex maac muoz-doic tengx jienv dauh dauh nyei horh nor qiex njaaux mbuo dorn-jueiv, njaaux mbuo fun-faqv yiem mbuo biauv zong. Zinh maanc mv duqv dorh janx waac daaih gorngv. Mbuo nyei biauv naaic, mbuo Iu-Mienh biauv naaic mv maaih janx caux mbuo yiem. Mbuo nyei biauv naaic mbuo maaih ong-gux, mbuo muoz-doic caux mbuo yiem hnangv. Duqv zuiz mbuo oix zuqc maaih naaiv norm nyei lengc jeiv nyei kuv hnyouv daaih hatc mbuo mouz dauh nyei horpc jaa, cingx daaih haih noic duqv mbuo nyei fun-faqv, haih jiez sin daaih gorngv mienh waac, haih zuotc duqv mbuo mienh zong-zei gueiv-jei, nzipc duqv zong, nzipc duqv zouv nzuqc, haih tengx duqv mbuo, haih dorh duqv mbuo nyei, goux duqv mbuo nyei hungh iu, hiuv duqv mbuo nyei hungh mengh hungh hoc. Yiem naaiv mingh wuov ndaangc maengx wuov nyei waanc waanc doic, gorngv taux bun mbuo, gorpc jaa dauh dauh fu'jueiv hnamv da'mienh, da'mienh hnamv fu'jueiv, daaih jaa horh qiex gapv njiec siang-hnoi siang-hnyangx bun mbuo nyei jaa-jaa hoc yiem naaiv siec norm deic-bung, yie Zong-Guoqv, Lauh-Guoqv, Jauv-Zei Guoqv, Taiv-Guoqv nyei, Meiv-Guoqv, gorngv wuov Canada, Faa^lang deic-bung, mbuo siec norm deic-bung dauh dauh duqv haiz duqv hiuv, domh nzoih liouh hnyouv jangx doic maaih waac domh nzoih zorqv daaih gorngv dorh daaih njaaux mbuo fun-faqv oc. Yie gengh se nduov haiz a'hneiv haic. Naaiv mbuo gorqv-fimv liuz mbuo mv duqv juangc dorngx, juangc dorngx liuz mbuo duqv norm juangc deic-bung juangc liuz hnangv hengx gau zinh ndaangc nyungc. Mbuo hnangv norm dorngx mbuo njaaux dauh mbuo fu'jueiv fun-faqv, fun-faqv ganh lorz fun-faqv, mbuo ganh meih njaaux jiex yie njaaux jiex meih, mbuo ganh waac zuotc waac, doic zuotc doic, meih njaaux yie njaaux meih haih. Ih zanc lungh ndiev naaiv mbuo mv maaih mbuo ganh deic-bung mingh zorpc janx fapv janx nyei laangh horngc, ga'lienh gau. Maaih ziex dauh mbuo gorngv mienh mv haih gorngv jiex mbuo mienh waac aqv. Mv haih noic duqv ninh mbuo haih hiuv mbuo mienh waac. Dauh dauh oix zuqc horpc qiex da'yietv jiez gorn yiem biauv mv duqv gorngv janx waac. Da'yietv mbuo domh mienh ong-gux diex maac domh mienh ziex dauh naaiv duqv zuiz mbuo zuqc hnamv gorngv, mbuo yiem mbuo biauv naaic mv maaih janx caux mbuo yiem, mbuo mv zuqc longc nduov wuov da'paan waac bun mbuo ganh hmuangx doic oc. Paan waac naaic nduov wuov dorh janx nyei waac daaih gorngv taux mbuo ganh naaic, dorngc mbuo ganh mienh fingx, dorngc mbuo ganh Iu-Mienh hungh iu. Mbuo oix zuqc zorqv norm dorngx daaih buatc, daaih maaih jaax-zinh oc. Yiem deix waac yie muonz gorngv daaih ndaauv, nduov wuov zuqc buangh yiem mingh wuov nyei, yie kuaaiv video, yie norm clip, yie maaih camv oc. Yie mbuo daaih mv nqemh gunv mangc jienv mingh. Yie naaiv lamh mv lauh yie daaih nduov wuov gorngv jienv mingh nyei, yie mv guangc ba'zaux nyei seix zaangc mv muotv liuz yie daaih hnamv duqv ziex gorngv jienv mingh. Deix wuov haaix norm dorngx gorngv zuqc tov zuiz mbuo yietc zungv zuangx mienh zuangx muoz yiem lungh ndiev nyei. Dauh dauh oix zuqc nduov wuov tengx goiv, dauh dauh oix zuqc daaih zorc. Meih gorngv zuqc yie zorc, yie gorngv zuqc meih, mbuo zuangx guoqv lungh ndiev dauh dauh tengx jienv zorc cingx daaih zeiz mbuo Iu-Mienh dongh fiem dongh fingx aqv. Bun mbuo ih hnoi maaih fing maaih soqv, cin-fing deic soqv, tov mbuo lungh zaangc nyei gorngv Nyutc Hungh singx Ziouv, Jin-Wangh Daaix Diex caux jienv mbuo nyei taaix siangx lauv jun, caux jienv mbuo nyei gorngv nyei ziex dauh bieqc yiem, mbuo muoz mbuo faam-cing mbuo muoz mbuo, mbuo nyei zuangx ong-taaix, dauh dauh mbuo dauh ziux goux mbuo, buv fuc buv youc mbuo, maiv zeiz benx naanc njien-youh taux daauh orn-lorqc taux mueiz oc. That's it. Thank you, thank you for watching.